Абаза уагӏахъа хӏтурых ацӏолара, хӏкультура абайара, хӏыбызшва апшдзара айхьагӏвазарныс рылшатӏ Кавминводы абзазагӏвчвагьи асасчвагьи. Ауи зыбзирахаз абаза Ставрополь крайла абазаква ркультура автономия йгьи Кавминводы йту абазаква радкӏылара йадыргалта июль а 22 йакӏвдыршаз абаза уагӏахъа хӏкультура амш акӏвпӏ. Ажваламкӏва маранурла йырчвыз асабша амш абазаква ргвы йтаркӏыз ауыс пшдза шгӏардахӏвушыз йазнаргвыгъун. Щыбжьанымщтахь ашӏарышвта хъвлапны амара ташвандзыкӏьара абазаква йгӏаларгаз ахъвмарра Нарцан ашабгаз атнархӏвачватӏ. Бзидздзата йадгалаз хӏуагӏахъа рчӏвагӏвчва зладжьащахъву гӏарбараква, хӏуысагӏвчви хӏыгӏвгӏвчви ргӏвыраква рстенд, абаза фаша алаща, ауи адзахыща, алачпаща, апхъазаманква рагӏан йынкъвыргуз ащапӏхъацӏаква, асурат гӏаныршагӏвчва рынхараква, аунагӏва апны йгӏадрысабапуаз апхъанчӏви амапсымаква, абаза мацӏауырта уахьчӏвалагьи йызлабайу аразкъы, хӏуагӏахъа ршӏыйарала йалаз абаза хъвмарра йгӏайгваз зымгӏва заджвгьи дгвалымста дгьгӏанрымщттӏ. Хӏабачва рабачва бзазауата йгӏамгӏвайсыз шӏнахьапӏ араъа. Йахьчӏва араъа агород адна хӏтапӏта, Абазинское подворье хӏчпан, хӏуагӏа рыла хӏырпшитӏ, агород йту рыла хӏырпшитӏ. Бзирала, хайырла хӏшбзазуш абыз цӏыхъва хӏтагылу йагвынхӏыргӏвуагьи хӏчпауагьи йара ауи акӏвпӏ хӏызлу хӏа. Хӏдуней шпшдзахуш, хӏдуней шбзихуш. Хӏсабиква гӏазынгылуа бзита, гвыбзыгъата, арса адуней азаман йацчпата йшгӏасынгылуаш ауаса мгӏва йыквхӏцӏитӏ. Ну, араъа йалу йахьчӏва бесгьи йхӏтахъу акӏвпӏ. Бзита ргвы шӏауа йапшырныс, йхъвмаруа, йгвыргъьауа щарда арса райпш дуней рбарныс акӏвын хӏатӏыйтӏ. Зымгӏвагьи хӏтахъу бзирапӏта, зымгӏвагьи ауи йырзахӏхӏвауагьи, хӏызлахӏвауагьи ауагӏа бес руыс бзихарквын, рбзазаща бзихарквын зымгӏва хӏахъазгьи бзипӏ. Заджв дбзипӏ адуней гьпшдзахум, бес хӏанбзиу апӏ адуней анпшдзахауа. Ну, мы ещё не успели всё посмотреть, мы чисто случайно нарвались на этот праздник даже. Да. Но мы после придём, посмотрим всё, снимем, дома покажем всем. Очень красиво. Надеемся сейчас ещё сегодня посмотреть что-то на сцене, да? Честно говоря, вот вам как есть скажу, абазинская культура, что это такое, понятия не имею. Врать не буду, но интересно, вот интересно, потому что надо знать это всё, как бы, я так думаю, это. Абаза макъамква рбыжьквала Курортный бульвар йыквыз ауагӏа абазаква ркультура амш архапара йгӏазшӏнаттӏ. Агвыргъьахъв гӏарбараквала Нарцан йбзазауа абазаква рсабичва йазалху абаза бызшвала апхьара сахӏатква рпны дыррата йрауала агвыргъьахъв асасчва тшрыцӏагӏвыршатӏ. Апхӏвыспачкӏвынкви ачкӏвын хвыцкви фашала йгӏвычата пшдзадза рбжьагӏвы Хвыт Залинагьи дрыцта ауатыкв йгӏаталын хӏуысагӏвчва ргӏвыраква йгӏарылхуа тшчӏварачкӏвынква йгӏарыпхьатӏ. Абаза уагӏахъа срайхӏвахӏвитӏ. Ари апшу агвыргъьахъвква щардала йакӏвшарагӏатӏ. Ауи ауагӏа банарбитӏ, асабиква рыбызшва рыцӏа йуацӏыхта йнардыритӏ, рджьащахъвара гӏанаршӏыхитӏ. Ауи ахъазла ари апшу айззараква абзазара щардала йалаз. Ауи йаццауата асцена йачвыхъарамкӏва йаныргӏалыз агӏвыраква рстенд апшыгӏвчва ргвы азынадырхатӏ. Ауи апны ргӏвыраква гӏадырбун Россия агӏвчва радкӏылара йалу Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв Щыбзыхъва Лариса, афилология наукаква ркандидат, апрофессор, агӏвгӏвы Чкӏала Пётр, аэкономика наукаква рдоктор, агӏвгӏвы Итлух Олег, турыхдырыгӏв, апхьахьа Муртаза Тимур. Уахьчӏва абазаква хӏахъаз ари уахьчӏва мштлаба акультура ацкӏыс узымрыдзуа, ауи ацкӏыс бзи гьаъамта. Йстахъыпӏ сара хӏкультура йалахӏарныс, йкъагӏарныс, йгӏакӏвызлакӏгьи хӏыхьыз ганыс хвабыжта. Уахьчӏва хӏазгӏайыз ари хӏыршӏыйа йхӏчпаквауа ауагӏа йдхӏырбитӏ. Йстахъыпӏ хӏкультура рыцӏагьи йалахӏарныс, йпшдзахарныс, агӏвгӏвчваква хӏщардата, аурадхӏвачваква хӏщардата, асабиква хӏбынпараква рыцӏагьи йрылахӏауата, хӏахӏбачва йрызнамдзаз хӏара йнахӏырдзахуата, йбзита йрзыстахъыпӏ зымгӏвагьи. Ари айпш йгӏазхъвыцыз, йызчпауа, ари акультура щтӏызхуа зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Уахьчӏва хӏъану Кисловодскта абазаква аквта йынкъвызгауа йыжвдыруа Макъауа Угӏвырби, ауи апхъала йгылаху, йгӏайцхърагӏаквауа ачкӏвынчваква йшыздыруала Горшоков хвабыжта хӏайгвыргъьитӏ, Экзеков хӏрайгвыргъьитӏ. Щардакӏ акультура ахъаз йазабагитӏ, книгаква гӏацӏырщтитӏ. Ауат зымгӏва культура аъахымызтын уи щайдзыцӏтӏ. Абари апшта щардала не только Кисловодск, мы за рубежом хӏыхьыз гауата Аллахӏ уыщтагӏба. Я сама житель Кисловодска, и мне очень нравится, что у нас появляется такая возможность приобщиться к другим культурам. Мы всегда жили все вместе, и очень рада, что вот культура будет представлена и вот так вот, чтобы все могли увидеть, и услышать, и узнать побольше об этом народе. Агвыргъьахъв асасчва абаза къвабызлеи апхьарчакьлеи ргӏарайгвара надырдзун Абаза район аршӏыйагӏвчва. Абаза хъвмарра йгӏазшӏыдгата, хӏмакъымква жвыгъата йгӏахӏвачватӏ. Поздравляю с нынешним праздником. Желаю вам всего наилучшего, счастья, здоровья, благополучия. Праздник отличный. У меня соседка абазинка, я с ней дружу. Я все народы, я очень хорошо знаю историю Кисловодска, его создания. У меня есть книга о Кисловодске. Вот, и много знаю того, чего никто не знает, потому что я очень люблю Кисловодск. Мне очень нравятся танцы, я вот бегу посмотреть на танцы. Аджьагвакв йгӏаталра атшпщагӏвчва швабыж йрымгӏальаматхатӏ. Йауа ухӏварыквын, ауат райхӏарагӏв йшырхӏвазла, ари апш агӏаншара йапхъахауата йырбун, йаргьи швабыж йшыргвапхаз гӏалыркӏгӏатӏ. Йшпарымгвапхушыз щта, абаза ща йалата йынкъвыгӏгауа хӏкультура абайара, хӏгвыцкьара, асас йпылара ацӏас пшдза, ауат рыуа йзылазымхӏваз дгьгӏанымхазапӏ. Ахъвмарраква рыцӏа-рыцӏа тшауацӏырхуа, агвщтӏыхра йалахӏауа, амшыркъвараква аджвыквылтӏ, анкъвакъвра джьащахъваква гӏаларгатӏ. Дугьи чкӏвынгьи рхьахвра гӏадырбарныс рылшатӏ. Асасчва ангӏапса амщтахь абазаква райшва баракьат йрызшӏнаттӏ. Щарда цӏуата хӏазпшуан ари апш мероприятие. Швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Ари са съагылу астоль образец хӏблюдаква. Ауагӏагьи згӏвадара рымазтӏ. Ргвы йту йалахӏагӏадара. Нартсана атшпщарта бульвар йыквымшвауата йыквыз ауагӏа абазаква ркультура амш рхьапӏара акӏвшуз ауатыкв ргватра азынадырхатӏ. Агвыргъьахъв адгалагӏвчвагьи асасчвагьи рзынархаз ахӏвахӏвраквала акультура амш гӏахъыртӏытӏ. Ауи йащтагӏуан ари амш архьапӏара агӏаджвыквцӏагӏв Кавминводы йту абазаква ркультура автономия ахъада Макъва Гӏварби йгӏаталра. Ауи йчважвара апны ари амш акӏвыршара апны цхърагӏара ду гӏайзрадзаз йгьи збзира алу Кисловодск амэр Курбатов Александри акъала Дума председатель Волошина Любови йразыра ажваква рзынайырхатӏ. Ауи йаццауата гӏвыджьгьи согӏала рыхьыз йхӏватӏ, йалкӏгӏата хӏврапшдзи хӏальуа хъылпали йыргвыргъьатӏ. Я очень рад видеть вас всех в хорошем настроении, с хорошими такими добрыми улыбками, потому что на самом деле город Кисловодск, он именно для этого создан. И мне бы очень хотелось, чтобы именно сегодня вы вместе с нами познакомились с той богатейшей культурой абазинского народа, вот, попробовали вкусности, посмотрели на произведения искусства, истории и действительно получили вот ту дополнительную информацию, то дополнительное тепло, которое идёт к нам через представителей этого самого, наверное, древнейшего на Кавказе народа, абазинского народа. Ауи йащтагӏайуата ауатыкв йгӏаталтӏ Къарча-Черкес Республика Правительства председатель йтарагылагӏв Уаз Мурат, Къарча-Черкес Республика Ауагӏа райззара депутат, наукала, рыпхьарала, культурала, спортла, ашӏаква руысквали туризмла комитет апредседатель Быдж Исмель, культурала Къарча-Черкес Республика министр Барукъва Рамазан, Ставрополь крайла ауагӏахъаква йгьи акъазакъква руысквала комитет апредседатель Чаплыгин Алексей, Абаза район администрация ахъада Ныр Мухӏаджыр, Ставрополь край йту абазаква руагӏахъа культура автономия аунашвачпагӏв Чагва Армида, Ставрополь йту абазаква ркультура квта «Абаза» аунашвачпагӏв Къвырча Владимир. Хочется поблагодарить в первую очередь мэра города Кисловодска за это красочное мероприятие. Город прекрасный, город развивается, мы всегда радуемся вашим успехам. Город многонациональный, и где, как не здесь, проводить такие праздники. Поэтому успехов и развития городу Кисловодску. Ну а нам всем побольше таких мероприятий, чтобы мы могли общаться и познавать друг друга. Ставрополье было и остаётся и всегда будет территорией мира и согласия. Всем вам, дорогие мои, процветания, счастья, мира и добра. Сегодня мы, абазины, счастливы вдвойне. Во-первых, потому что фестиваль, который так красиво называется «Гостеприимный Кисловодск 2017», открывают абазины. Поэтому давайте мы поздравим наших земляков с тем, что нам такая честь выпала. Спасибо большое. И ещё один повод сегодня нам возгордиться, так скажем. Впервые на такой площадке национально-культурная автономия «Абазашта», «Абаза» Ставропольского края имеет возможность продемонстрировать свою культуру. Здесь сегодня в нашей аудитории не только представители разных национальностей, но и представители каждого практически уголка великой России. И поэтому я хочу всех вас поздравить с тем, что мы имеем возможность сегодня под мирным небом, в шикарном городе, красивом городе-курорте встретиться, потанцевать, услышать новый язык. Кстати, абазинский язык — один из самых сложных языков в мире. И попробовать даже получить какой-то практический опыт при желании, научиться танцевать наши танцы. То есть это замечательно, когда люди могут в мирное время встречаться, общаться, танцевать и улыбаться друг другу. Мира нам всем, россияне! Вот сегодняшним мероприятием мы с вами обеспечиваем связь наших старших и наших детей показом наших традиций, нашей культуры. Именно на наших глазах обеспечивается вот эта связь поколений. Пусть завтрашний день наших детей будет таким же красивым, удачливым, хорошим. Доброе напутствие нашему празднику. Удачи нам всем! Символично, что сегодня один из самых малочисленных, древних, мудрых народов, абазины, народ седого Кавказа, проводит здесь свой праздник. Это народ, у которого первый, самый главный тост за праздничным столом — это «Адуней мамырыз», пусть будет мир на земле. Дорогие друзья, пусть будет мир на земле. Пусть все народы, живущие на Кавказе, на Ставрополье, в славном городе Кисловодске, живут в мире, в дружбе. И пусть процветает наш замечательный город Кисловодск. С праздником вас, дорогие друзья! «Апсадгьыл» ассоциация апрезидент Егьзакь Муса йхьызла абаза уагӏахъа ркультура амш йазынарху ахӏвахӏвраква зныз асальам швъа дгӏапхьатӏ «Апсадгьыл» ассоциация аунашвачпарта йалу Чква Расул. Дорогие братья и сёстры, сегодня впервые в Кисловодске проходит День культуры абазинского народа. Это знаменательное событие собрало на земле Нарцаны абазин с разных уголков Ставрополья и Карачаево-Черкесии, а также многочисленных жителей и гостей славного города Кисловодска. Я уверен, что это будет красивый праздник, участники которого узнают много нового о древнем народе Абаза. Такие мероприятия объединяют людей. Они демонстрируют, как много общего между нами и как это прекрасно — быть вместе. Культура абазин получила широкое развитие. У нас есть прекрасные мастера в разных сферах искусства. В основе же нашей культуры лежит наш кодекс чести, наша абазара. И пусть это великое духовное богатство всегда будет у нашего народа. Поздравляю вас с замечательным праздником. Желаю вам прекрасного настроения, здоровья и добра. Будьте счастливы! Абазаква ргвыргъьахъв йгӏадгылтӏ Кисловодск йту анахьанат уагӏахъаква ркультура автономияква рунашвачпагӏвчва: айрмальква, аурымква, азербайджанква, акъазакъква, акъарчаква, адагъстанква, анамыцаква датшагьи. Зымгӏвагьи гвыхътӏыла хӏуагӏахъа ркультура амшла йгӏахӏайхӏвахӏвтӏ, рынхара хӏынбжьагӏвари хӏащтаныкъвари ртшауацӏыхра йшазынарху алыркӏгӏатӏ. С величайшим внутренним удовольствием пришёл посмотреть на успехи братского абазинского народа. Именно абазины вот это мероприятие в городе Кисловодске первыми начали. Мы обычно проводили совместно, там 10-11 организаций, а на сей раз ярко, отдельно, красиво актив абазин, проживающих в Кисловодске, показывают всей России, потому что здесь представители со всех концов России. Поэтому мы желаем им добра, счастья, здоровья, богатства не только в кармане, а в душе. Вы знаете, сегодня очень красивый день, потому что сегодня, я уже говорила, маленький, но гордый народ показывает нам свою культуру, свои обычаи, свои традиции. Я знаю много об этом народе и знаю о том, что это гостеприимные, добрые люди, у которых есть прекрасные обычаи. И вот сегодня мы увидим, замечательные песни услышим, увидим замечательные танцы. И я бы хотела пожелать, чтобы старейшины были здоровы, чтобы молодые как можно глубже вникали в вопросы культуры абазин, для того чтобы они передавали это дальше, дальше поколениям. Потому что культура — это то, что невозможно потерять. А если её теряют, тогда нет народа. А я убеждена, что этот народ обязательно пронесёт свою культуру с большим достоинством. Ахабар йшакӏвшуш анагӏвтара схъан швабыжта йхӏгвапан, Черкесск сгӏатыцӏын уыста йсчпан сшвызгӏайтӏ. Вески сгвапхатӏ, абаза апны йуымгвапхуш закӏгьи гьхӏымам хӏва. Абаза уагӏахъа хӏкультура амш артлапӏара гала-концертла йнадырдзахтӏ. Ауи алан йбергьльу «Абазашта», хӏашвахӏвагӏвчва, хӏахӏвчва гвыпква, аршӏыйагӏвчва. Мы приехали из Ульяновска, из Казани. Впервые сюда, нам здесь очень нравится. У вас очень хороший, красивый праздник. Хорошие традиции. Всё отлично. Спасибо. Кьазула агвыргъьахъв асасчва рыршӏыйара йахьдыргӏвазун Къарча-Черкес къральыгӏва филармония ахӏвра театр, Къарча-Черкес Республикала адгара зму артист Меремкъвыль Ачар, Къарча-Черкес Республика къральыгӏва филармония ашвахӏвагӏв Амирина, Къарча-Черкес Республикала адгара зму акультура нхагӏвы Напщ Аминат, «Амра» Къвбина кыт ахӏвчва гвып, «Абазгьи» ашвахӏвагӏвчва гвып, Къарча-Черкес Республика къральыгӏва филармония йадкӏылу Хӏачӏакъва Мухӏамад йбжьауа дуласгӏвчва гвып, «Абазашта» Абаза район рашвахӏвагӏвчва гвып, йбергьльу акъвбызчы Хӏашцӏа Умар, йгьи ари агвыргъьахъв агӏан зыхьыз шӏыцта йгаз Нарцан йту хӏашвахӏвагӏв шӏа Хӏакъван Руслан. Швабыж йджьащахъван Руслан ауатыкв дгӏаталта шоу «Хит» афинал йнадзаз Межай Беслан йуарад ари атшын йангӏабжьйырга. Ауарад гӏаныршагӏвы ауи швабыж йгвапхатӏ. Время, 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 неумолимо мчится время, время, время. И на ночь было так убиться, забыть всё можно, но любовь забыть нельзя. Что бьётся в сердце у меня. Очень рада, что состоялся такой праздник. Пусть наша молодёжь знает свои корни. Это первый такой радостный день в жизни абазин, основателей города-курорта Кисловодска. Бзита устроить рчпатӏ, организация. Ауарадква шырхӏвауа йсгвапхитӏ. Абаза уагӏа йхӏымшпӏта, йхӏымшпӏан схӏварагьи хӏхъвмаритӏ, хӏгвыргъьитӏ акультура йауа. Йахьчӏвала араъа йгӏахӏшӏашвитӏ ахӏыльчвазтынгьи, йгӏадыруа уагӏахъа бзидздзагьи гӏахӏшӏашватӏ, швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, хъарата хӏатыцӏитӏ, Гвым хӏатыцӏитӏта хӏгӏайитӏ, хӏапшитӏ, хӏгвы йалахӏитӏ, йгӏахӏхӏвитӏ, йгвыргъьитӏ абаза уагӏахъа, Йалахӏ, йырзауацӏых, Йалахӏ, адуней йыквымшвахуата йчпа хӏуагӏахъа. Йахьчӏвала хӏуагӏахъа мачӏпӏта, ауат зцӏыхъва хӏтагылу акультура пшдзахарныс, акультура щтӏыхӏхныс, акультура пшдзадзахарныс хӏтахъитӏ. Ну, швабыжтагьи йсгвапхитӏ ауатква. Ари йалазгазгьы ари айззара. Йалахӏ, рыцӏагьи гӏадырахв, Йалахӏ, рыцӏагьи ауацӏыхта йчпа. Сыздырума, хӏгвыргъьитӏ швабыжта. Щардала, Йалахӏ, абаза уагӏахъа пхъа йыргыл. Агвыргъьахъв алдыргауата абазаква Кавминводы абзазагӏвчвагьи асасчвагьи йащтагӏайуа атшын Черкесск йакӏвшуш «Абаза, мы вместе» афестиваль йадрайгватӏ. Йауаухӏварыквын хӏуагӏахъа ртурых, ркультура байа гӏахъвутӏырныс мышкӏгьи мчыбжьыкӏгьи гьуызхъушым. Ауи ахӏатырла абаза уагӏахъа хӏбаракъ амш артлапӏара шакӏвшуш бжьдыргатӏ. Ари атшын ажваламкӏва Нарцан йту абазаквагьи ари ашӏыпӏа пшдза асасчвагьи ргвы пхата йгӏатахуштӏ, ужвыгьи сквш щарда йахъырхыз асураткви аролик чкӏвынкви йырпшуамца рнашвхква гӏащтӏыцӏуа абаза уагӏахъа хӏхабыжв рхӏвалуштӏ. Асабша ауахъ йгӏалагата мтшаша акъвышлыкъвдза йгӏакӏачӏваз аква шва агвыргъьахъв адгалагӏвчва зныкӏла гвалагӏвласракӏгьи рыланацӏатӏ. Заджвгьи гвыгӏвра рызгӏарымгра ахъаз зныкӏгьи йгӏалырхыз адрама театр апшцӏа йакӏвшушыз ахъвмарраква йъахъгӏву шӏыпӏакӏ йыргахырнысгьи йаквдырпштӏ. Ауаса ари агвыргъьахъв адгалра йадырцӏаз акъаругьи агватрагьи апсабарагьи гӏанарыбергьльхуазшва ажвгӏвакӏгьи ашӏасхтӏ, ажвгӏванд хъдзахтӏ. Абаза уагӏахъа рацакӏкӏыра йадахӏвата маранурла йырчвыз амш гӏаталтӏ. Абазаква ркультура апшдзара, абайара алагӏадырбауата, ауи атшауацӏыхра йазынхауата, йпщынхауата абаза уагӏахъа ркультура амш дыртлапӏитӏ. Ари амш июль а-23 Апсны ркъральыгӏва баракъ агвыргъьахъв акӏвшитӏ. Абаза йгьи апсуа уагӏахъаква турыхкӏ йаднакӏылитӏ, рдамыгъа йунардыруа закӏыпӏ. Афестиваль йгӏадгылыз асасчва йрылаз хӏреспублика абзазагӏвчва гьрыхъазымызтӏ, Апсныла йгӏатыцӏыз гвып дукӏгьи рылан. Зымгӏва йрапхъата ауагӏахъа рдамыгъа абаракъ ауатыкв йгӏаквацӏыргатӏ. Встречи, торжества, в большой поход ходили непременно с алым флагом. Под всадником стрелой несётся конь, и плещется полотнище в полёте. На нём раскрыта правая ладонь. Открыты мы, коль с миром к нам идёте. «Алашара» Абаза-Апсыуа адкӏылара авице-президент Мыхц Рамазан агвыргъьахъв гӏахъитӏуата абаза уагӏахъа йгьи Апсны Республика акъральыгӏва баракъ атурых даквгӏашӏастӏ, агӏвуагӏахъакӏ рахӏагьи йадызкӏылуа агвыргъьахъв акӏвыршара магӏныта йаму гӏаликӏгӏатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи «Алашара» Абаза-Апсыуа адкӏылара апрезидент Эгьзакь Муса ари агвыргъьахъв йгӏадгылкваз йтшырзынархара дгӏапхьатӏ. Уважаемые земляки, дорогие братья и сёстры, и снова 23 июля, и снова мы вместе. День культуры народа Абаза вновь собрал нас, живущих в разных аулах, городах и регионах, на праздник, который теперь уже всегда с нами. И хотя каждый год он проходит по схожему сценарию, в нём всегда есть что-то новое. А это значит, что мы не стоим на месте, мы развиваемся. Появляются новые люди, желающие двигать вперёд нашу культуру, гордо нести знамя народа Абаза. Любое развитие должно базироваться на прочной основе. Такой основой являются для нас наши традиции, наш этикет, наша Абазара. И пусть это великое духовное богатство всегда будет у нашего народа. Поздравляю вас с этим замечательным праздником и желаю прекрасного настроения, здоровья и добра. Будьте всегда едины. Абаза культура амш акӏвыршара йапхъахауата «Алашара» анхагӏвчва йадыргалызтын, сквшипхьадза ари агвыргъьахъв пшдза адгалра зкъару алазцӏауа йалахӏитӏ. Сынчӏва щардамцӏуата йгӏандыршаз «Апсадгьыл» ассоциация йгӏацӏанакӏуа адкӏылараква зымгӏва адгалра уысква йрылан. Ауи акӏвымкӏвагьи Абаза культура амш акӏвыршара йацхърагӏатӏ ауагӏахъа уысквали ажвлара хабарргагаквали апечатьли Къарча-Черкес Республика аминистерство, Абаза муниципал район администрация, ахӏбачва рсовет йалу, абаза пхӏвысква рсовет, абаза кытква рхъадаква, ашӏаквагьи ари ауыс апны ралацӏара гьмачӏым. Щайдак йгӏалцӏыз ауагӏахъаква, абаза уагӏа ари йту, абаза уагӏа Турция йту, Абхаз тланыкъва, зымгӏвагьи хӏацӏагылта хӏуыс агӏбара атахъыта йаъапӏ. Йшвзысхӏватӏ, ари амш адуней мамырта, акультура ащтӏыхра хӏазынадзатӏ уахьчӏва, ауи уыс дута йгӏбауата, йхӏзыбауата, йхӏзынардзауата Аллахӏ йхӏирбатӏ. Абзира швымаз, сшвайхӏвахӏвитӏ. Сшвайхӏвахӏвитӏ йахьчӏва йгӏайззаз зымгӏвадзугьи, йшвымаз азгӏвадара багъьата, йшвылаз анамыс, аъадаб, йырчвыз унагӏвапхьадзагьи йахьчӏва адуней йыкву абаза унагӏвата рахӏматли баракьатли. Абзира, пшдзара, ахъара швзыстахъпӏ зымгӏвадзугьи. Ари атшан ара йгӏадгылтӏ хӏахӏбачва. Ауат ари амш магӏныта йаму йгӏацӏанакӏуата йырбауала анйара йгӏайззаз тшырцагӏвыршатӏ. Абари апш праздник ныкъву, Индия, вот Индия ашвхъвари, 60 миллионов абари апш нып рчи акыт, то есть одна ауи акъральыгӏва праздник нкъарцӏу, 60 миллионов. Щымтапхьадза Сингапургьи Америкагьи ашкольниква ашкол йанайра, щымтапхьадза ауи анып ауаъа акласс ашӏы йыкъащи, йгылущи, ауаъа приветствовать йкъарцӏуи, клятва архуй. Рнапӏы абари ргвашӏы рнапӏгьи йыкъаны клятва щымтапхьадза йархуй. Йгӏвыгьи занисхӏвах анып магӏны щардами. Ауи ара анып хӏа йгӏадырра атахъи, хӏистория, аныпгьи гӏадырра атахъи, анып, хӏисториягьи. Анахьыта ауи аныпква ристориягьи гӏадырра атахъи, хӏа щарда гӏадырра атахъи. Агвыргъьахъв мшы Къарча-Черкеси Апсны Республика йахъазымкӏва Трыквшта йту абазаквагьи гӏалалтӏ. Ари амш зджьара йгӏанымхауата йшджьащахъву, магӏны ду шаму, хӏуагӏахъа рыхъазла хӏапхъалагьи бзирамкӏва закӏгьи шхӏызгӏанамгуш чагь заджвгьи гьазгӏайгуам. Йаргьи ауи гӏадырцӏабыргуа, Апсны рбаракъ архьапӏарагьи, 1938-хуз асквш «Абазашта» газет йапхъахуз аномер ангӏацӏцӏ амшгьи, Абаза культура амш хӏва ари атшан йакӏвдыршаз зымгӏва адызкӏылыз, йаквзыршваз йхӏымдыруа псабара къаруква ракӏвзапӏ. Ҳаҭыр зқәу абаза жәлар, ҳашьцәа, гәык-ԥсыкала Аԥсны ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи амш, абаза жәлар рбираҟ амш. Иара убас иахьа ҳаԥсадгьыл аҟны иазгәарҭоит ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш. Ииашаны иԥхьаӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит ари амш аҽны абарҭ абираҟқәа рымш азгәаҭара. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәыцқьара, агәамч. Шәгәы иҭашәкуа еснагь бзиала шәахьӡааит, иаҳмырӡааит ҳтрадициақәа, ҳбызшәа, ҳҵас, ҳқьабз. Йара ауаса ажвапхаква рхӏватӏ «Абазашта» газет аредактор хъада Къвыл Фырдауыс, аэкономика наукаква ркандидат Гвана Муминат, абаза жвлара рорганизация аунашвачпагӏв Шинкӏау Мухӏадин, датшагьи. Агвыргъьахъв ареспублика йбзазауа абазаква йырхъазымкӏва анахьанат ауагӏахъаквагьи гӏалалитӏ. Ауи амш йадахӏвата адрама театр апшцӏа апны абаза кӏьадукӏ адыргалтӏ. Ауи агвыргъьахъв йрыпшдзагата йазалтӏ. Араъа йгӏарбан абазаква хӏапхъанчӏвиква бзазага пкъыгӏвата йырзалуаз, ансимшы йгӏадрысабапуаз, йыршвырцӏуз агьиква. Ауи акӏвымкӏвагьи Абаза район ршӏыйара квта йадыргалыз йапшым анапӏлачпаракви асураткви, Нурлагаянова Наема йылчпаз акӏьанчква ргӏарбараква асасчва йрымаджьащахъвата йапшуан. Пщмахва Заудин йадигалу йапшым ашвырква рпыпхаква гӏарбан, арат анапӏъазараква заджвгьи гвалымста дгьгӏанырмыжьтӏ, пкъыгӏвапхьадза апшыгӏвчва ргватра хъыркъьалуан. Айшва хвынгылаз абаза рызхъква къвынчӏыгӏв рхъазгылан. Ауат зымгӏва абаза кыт йпхьадза йалкӏгӏата апхӏвысква рсовет йалу йадыргалтӏ. Дасузлагьи, дабазазтынгьи, анахьанат ауагӏахъаква дрыуазтынгьи, йапшырныс рылшатӏ амамырси ажьыргӏви, адзырдзи абасти, ачашв, къальтама, хъгхӏальуа, бахсыма. Йанакӏвызлакӏгьи ауи апш хӏызланйуш гвыргъьахъвы мшы щардата йхӏымазлара атахъыпӏ. Йшауаш апшта щардагӏвыта хӏгӏайуа, хӏбзазара рыцӏа йагъьхарныс, хӏуагӏа тшадыркӏылырныс, хӏтурых байапӏ, швабыжта хӏуагӏахъара турых ду амапӏ, ауи зымгӏвагьи рдырра стахъыпӏ. Хӏыбызшва апшта бызшва йгьаъам. Ухъала духа ауи нкъвугара атахъыпӏ ауи абызшва. Хӏмачӏпӏ, хӏщардахара стахъыпӏ. Ачкӏвынргӏа йрасхӏвра стахъыпӏ унагӏва йалалырныс, саби рауырныс щардата. Зны хӏшуагӏахъа дуз апшта хӏдухарныс стахъыпӏ. Йахьчӏва абазаква йырмшдупӏ, абазаква хӏальара щарда рбатӏ, ристория дупӏ. Срайхӏвахӏвитӏ йахьчӏва весь абазаква ари амшла, бзира щардала, щардала йрымазтӏ. Ахӏбачва йрыцта ари амш йайгвыргъьуз ашӏаквагьи щардан. Ауат дара йрымгӏальаматта йаздзыргӏвуан йырхӏвуз, йгӏадырбуз йапшуан, азцӏгӏараква артуан. Йшаъазлагьи ари амш йгӏанарбатӏ ауат уахьчӏвала згӏашыкъра шрыму, абараъа атурых рдырныс, абаза цӏасква, абаза хабзаква ращаквыжьра йшащту. Ауи швабыж йайгвыргъьатӏ ари амш адгалыгӏвчва, «Алашара» анхагӏвчва йгьи адгалра ацхърагӏагӏвчва. Йахьчӏва араъа асахӏат 10 абара гӏвхара хӏгӏадгылын, хӏа хӏапхъа ашӏаква гылан, ауи хӏцхърагӏаква лагылата хӏгӏайтӏ хӏа. Ауагьи ауатгьи ргвы гӏащтӏнахитӏ, закӏы рчпара ртахъыпӏ, закӏыла йацхърагӏара ртахъыпӏ. Йахьчӏва саби хвыцтагьи йаъапӏ, ахӏбачвагьи аъапӏ. Ну, зымгӏвагьи аднакӏылитӏ, зымгӏвагьи аднакӏылитӏ. Йхӏыбызшвамгьи аъапӏ, араъа йагӏвсква гӏаднакӏылитӏ, йрымаджьащахъвата йгӏахӏпшитӏ, йырчпауа йрылу мгӏани ауагӏа рхӏвитӏ. Ауигьи бзирапӏ, хӏпшдзара рбитӏ. Абари апш мшкӏы хӏаднакӏылуата хӏаъаз, ну, бзидздзапӏ. Пщысквшахауата йхӏчпитӏ, йанакӏвызлакӏгьи рыцӏа-рыцӏа уагӏа щардагӏвхитӏ, рыцӏа мызкӏы-гӏвымызкӏ шатахъу йазцӏгӏауа йалагитӏ, йакӏвшушма. Цӏабыргыпӏ ужвы йгӏадзынгылуа абанквара ари амш рльапӏара згӏашыкъра шгӏарыланацӏа. Заманкӏ лутхъахта абаза культура амш рльапӏара йадахӏвата «Алашара» абаза-апсуа адкӏылара интернет апны йгӏаджвыквыржьыз афлешмоб хӏхаквлагӏвчва йацыркӏтӏ, гвыли псыли хӏуагӏахъа йшрыцу гӏадырбауата, къраль щарда йгӏатыцӏуата авидео сальамшвъаква хӏвахӏвражваква рныта йгӏатарцӏатӏ. Абазаква рыццакӏыра гӏадырбатӏ ари атшын йгӏайззаз ахӏбачва йрыцыз ашӏаквагьи. Зымгӏвагьи йацшӏакӏта йырхӏвун ари амш швабыж ргвы йшазцауа, рнашх шгӏащтӏнахуа. Ари амш йгӏайззаз анкъвакъвра джьащахъвакӏ йалапштӏ. Ауагӏахъа фашаквала чкӏвыныргӏа ранкъвакъвра цуагӏахъакӏ ргӏащтийгӏвчва алан. Дзачӏвызлакӏгьи фаша гӏайырбаныс дакъикъакӏ гӏайнатуан, чкӏвыныргӏа загӏальаматра рымата руыс йадгылтӏ. Йырзалху азаман гӏадрысабапуа, акъазауатыкв гӏаталра акӏвымкӏва, ахӏвраквалагьи акъвабызасралагьи йдрыпшдзатӏ. Здесь уже первая заявка. Время, ребята, готовы. Апшыгӏвчва напӏасра дула кьазу-кьазу йгӏаталуаз ашӏаква гӏадрайгвун, йаргьи ауат ргӏвычащала йгӏазлыцӏуаз ауагӏахъагьи узыдыруан. Анкъвакъвра йалаз зымгӏвагьи асогӏаквала йдыргвыргъьатӏ, ауи акӏвымкӏвагьи апхъагылагӏвгьи йыхьыз гӏалыркӏгӏатӏ, йапшым аноминацияквала йайгӏайыз чкӏвыныргӏа рыхьызгьи рхӏватӏ. Уахьчӏва абар абаза уагӏа хӏыхъазла ныхӏвамш бзипӏ, тшазгӏа хӏайззатӏ зымгӏвагьи. Ари фестиваль йаквргӏапста тшадгӏагалуата хӏаргьи асабигӏзарта саби хвыцква гӏагӏдатӏ. Абаза фаша йапщылу анкъвакъвра акӏвдыршушта, ауи анхӏагӏа хӏаргьи хӏхвыцква гӏагӏдатӏ. Абжьагӏвы Къазаныкъва Алина Султӏан йпхӏа йлыцта лхвыцква афашаква рхъата уахьчӏва йгӏаквылуаштӏ Къвлыжвыргӏа Аделина чкӏвын, Малхӏвазыргӏа Рамина чкӏвын, Мыквыргӏа Анри, Альботргӏа Амина хвыц. Ауат рфашаква здзахыкваз анчваквагьи швабыжта хӏырзыразпӏ. Швабыжта хӏайгвыргъьитӏ абазаква рапш гвыргъьахъвы мшы шхӏыму. Зымгӏвагьи хӏтахъыпӏ хӏкультура рдырныс, хӏтрадицияква, хӏобычайква хӏхчарныс йгӏадзынгылуа асабиква рыхъазла. Ауи ахъазла зымгӏвагьи уахьчӏва срейхӏвахӏвитӏ, срейгвыргъьитӏ, адуней мамырызтӏ, абзираква хӏщардазтӏ. Сегодня, как бы, здесь целенаправленно я приехал для того, чтобы посетить это мероприятие, сравнить в какой-то мере, потому что до этого был на Дне черкесского флага в Майкопе. Соответственно, я вижу, что здесь, ну, на мой взгляд, со стороны, мне кажется, абазин всё-таки более активный праздник, здесь как-то более оно к людям, ну, как-то свойственно ближе, что ли, потому что, ну, впечатление остаётся, что люди пришли, им действительно это нравится. Я вижу, что у людей здесь больше самосознания, наверное. Пожелать хочется только, чтобы абазины продолжали в том же духе и как бы больше людей включалось в эту работу, именно активную. Не просто смотреть, а действительно помогать друг другу развивать, сохранять это. Йзапш гвыргъьарайа абаза хъвмаррадъа? Чкӏвынргӏа кьазу-кьазу абаза хабзаква рцӏасла агваран йгӏаталуан. Апхъанчӏви ахӏвыщаквагьи уахьчӏва чкӏвынргӏа бзи йырбауа ахӏвыща щаласквагьи Апсны ркӏвашарагьи шазъазу гӏадырбатӏ. Сара Инджьыгьчкӏвын сауапӏ, Хъмыш Артур, сахщчваквагьи сыцта сгӏатыцӏын. Ари швабыжта йсгвапхитӏ, ари хъвмарра шырчпауагьи зымгӏва йсгвапапӏ. Ҳара, ҳәарада, даараӡа ҳгәы иаахәоит иахьа ари аныҳәа ҳахьалахәу, абра Черкесск имҩаԥысуа аныҳәа. Хымԥада иаҳҭахын Аԥснгьы, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа имҩаԥысуеит ари аныҳәамш, уаҟагьы аныҳәатә усбарҭақәа мҩаԥысуеит, уаҟагьы ҳақәгылар ҳҭахын, аха арагьы ҳашьцәа роуп, убри аҟнытә даараӡа ҳгәы иаахәаны ҳақәгылоит иахьа. Ҳара даара иаҳгәаԥхоит ари шымҩаԥырго, ҳаҿгьы даара ибзианы имҩаԥыргоит. Арагьы нас ашәҵатәы конкурсқәа ыҟоуп, акәашара рацәаны иҟоуп излаҳбаз ала. Ҳара ҳҿгьы ус ҳакәашарагьы ыҟоуп, ҳашәаҳәарагьы ыҟоуп, ҳажәларгьы рышәҵатәы рышәҵаны ицәырҵуеит ари амш. Наунагӡагьы ари амш иҵегь аизҳара амазааит, ҳажәларқәагьы аибабара рыбжьазааит, аҭынчра, аԥсҭазаара бзиа, агәырӷьара мацара рзеиӷьасшьоит. Хӏара Албыргӏан хӏгӏатыцӏын хӏгӏайтӏ, хӏсабиквагьи уахьчӏва йгӏахӏваштӏ. Сидор Марепш гвыргъьахъв щарда, абаза уагӏа щардала йалахӏитӏ, рычпа хӏейгвыргъьитӏ, зымгӏва пшдзапӏ. Агвыргъьахъв амш ахъвлапын адрама театр азал йакӏвшатӏ. Араъа апшыгӏвчва йбергьльу абази апсуа ашвахӏвагӏвчви ахӏвыгӏвчва гвыпкви алата йадыргалыз аконцерт ду йалапшырныс йадрайгватӏ. Агвыргъьахъв аквзыршуз Квициния Инни Джьбаба Радмири аконцерт аурала абаза баракъ турыхта йаму ужвыгьи зны апшыгӏвчва йадрыдзыргӏвтӏ. Абазаква адунейла къральта 52 рпны йтапӏ, ауаса абаза нып уахьчӏвала йъащтӏырхуа ашӏыпӏаква агалагьи рахӏа йщардапӏ. Йашарыквын сара йамыздитӏ уаусати, йъанашхыйу лакта сахквырвитӏ адуней, са йазпи хварта зму уара угвы. Адуней, сбзазхъашваз адуней, ауапа йасмырщыхын снапӏы. Бзи йыжвпа зны швазшаз адуней, йахъвлырквын сара ачва хъасамгауа. Схъвыцра джвыквлитӏ хъара, уаубыжьква йрыздыруа. Са йазпи хварта зму уара угвы. Адуней, сбзазхъашваз адуней, ауапа йасмырщыхын снапӏы. Бзи йыжвпа зны швазшаз адуней. Ари ащхъа шлаква, архъабаз тӏыбаква, ахъвасаква квайчӏва, йасмырган ауаква. Са йазпи хварта зму уара угвы. Адуней, Смырщыхын швнапӏы, бзийа жвпӏы, зны швазшаз адуней. Ныкъвачӏвыцу хӏсапи, даквындылтӏ уаусати. Напхъалалькъвауи йазарала дуней, са йазпи хвырта зму уара угвы. Адуней, сбзазхъашаз адуней. Алапа йасмырщыхын швнапӏы, бзийа жвпӏы, зны швазшаз адуней. Бзийа жвпӏы, зны швазшаз адуней. Ансисквша агвыргъьахъв йахъвыкӏта йалапӏ Апсны Республики Черкесски йакӏвдыршауа ателейчважвара. Сынчӏва ари аджвыквцӏара рахӏагьи йцӏаулахатӏ. Ахӏвахӏвраква йрылан Трыквшта йту абазаквагьи. Телемостла Согъвым апны йдырлапӏуз акъральыгӏва байракъ амш йазынархаз агвыргъьахъв хӏхаквлагӏвчва йапшырныс рылшатӏ. Апсныла йгӏатыцӏуата апхъата йрайхӏвахтӏ Апсны Республика апремьер-министр Барцыц Беслан, апарламент аспикер Кварчиа Валерий йгьи апрезидент йкьангьашгӏв Зантариа Владимир. Трыквшта йгӏатыцӏуата йгӏачважватӏ абаза культура адкӏылараква рунашвачпагӏв Хӏапатӏ Ахӏмат, Эскишехир кыт абазаква ркультура квта унашвачпагӏв Ашба Тургай йгьи акультура квтаква рунашвачпагӏв йтарагылагӏв Джансу Лакрба. Хӏахьылагьи йтыцӏуата агвыргъьахъв йапщылу ажвапхъаква хӏайщчва йырзынадырхатӏ Къарча-Черкес Республика Правительства апредседатель йтарагылагӏв Хӏваз Мурат, ауи Къарча-Черкес Республика унашвачпагӏв йтшазынархара ажваквагьи дгӏарыпхьатӏ. Ауи амщтахь йгӏачважватӏ Абаза жвлара организация унашвачпагӏв Шинкӏау Мухӏадин йгьи Къарча-Черкес Республика Уагӏа райззара адепутат Быдж Исмель. Абзиара шәықәзааит, иҟалааит абираҟ, агерб, ҳсимволика амш иҵегь ҳаизааигәазтәуа, иҵегь ҳаидызкыло хҭысқәаны, ԥшӡала, аизҳарамҩала, агәырӷьарамҩала. Уахьчӏва апарламент адепутатква ргвы йгӏатыцӏуата азцӏгӏара пшдза, салам пшдза нашвзысрарныс стахъыпӏ. Уахьчӏва абайракъ хӏаднакӏылитӏта, хӏыззхъвыцуаш щардапӏ, йхӏчпуш рыцӏагьи атащардахтӏ, йхӏылшаргӏатӏ, амамыр хӏымата, апшдзара хӏымата, хӏабадкӏылата, хӏабадыруата щарда йынхӏырцӏын. Агвыргъьахъв аршӏыйара артистква йдрыпшдзатӏ, гвхътӏыра рылата йырхӏвуз ашваква, йхварцауа йкӏвашуаз ахӏвыгӏвчва гвыпква заджвгьи гвалымста дгьгӏанрымыжьтӏ. Йыртӏупӏ уи адгьыл апсуа, йрысупӏ анцӏва йылапшхъа. Схъы йаквиту наунагъза йхьыпшыму, сбиракъ уашла схъагылу. Йгьарагза, шахъа шквам гьашта, хъасадгьи лексихаз йхчоу хагьагьи, швыдзурала, Апсынра, шахъа унела. Шахъа йыртахъхахьоузеи, чӏугур дуртурц йухъугахьоузеи. Йапхьа йуцагылу, жвлара квустулу, ургвыхкылу. Схъы йаквиту, наунагъза йхьыпшыму, сбиракъ уашла схъагылу, йгьарагза, шахъа шквам гьашта, схъа йамайгзаз, шахъа шквам гьашта, хъасадгьи лексихаз йхчоу хагьагьи, швыдзурала. Швара, о хӏара хӏышта къагӏара, хӏапачва рышта Кавказ, о хӏара хӏышта лашара, йгьамуа уахъта йгӏаншаз. Хӏыджкӏвынчва ргвышква рыжвбазтын, сгвышква рыскъьила йазгуш. Хӏыпсаква рпшдара жвбарыквын, йшхъмаштылхуа швгвы йатахъуш. О хӏара хӏышта къагӏара, хӏапачва рышта Кавказ, о хӏара хӏышта лашара, йгьамуа уахъта йгӏаншаз. Нашей любовью согреты реки, долины, леса. Солнце им ласково светит, пусть процветает земля. Милая сердцу отчизна, родина предков Кавказ. Нет тебя краше и ближе, счастье земное для нас. Нет тебя краше и ближе, счастье земное для нас, счастье земное для нас. Страхи, горести и беды мы перенесём, потому что мы навеки крепкой дружбою живём. Благодатный край, знаю, это рай. Если ты не видел раньше, скорее приезжай. Мой Кавказ, зажигай сейчас для нас. Звёздный путь проложи, танцы дружбой закружи. Культура, цӏас, турых змам уагӏахъакӏгьи адуней йгьыквым. Асквшышвква йгӏарылгата ауат йрапшу адамыгъаква рынкъвгара магӏны ду амапӏ. Агвыргъьахъв йалаз ашӏаква ари агӏаншара пшдза зынгьи йгьырхъаштылуашым, даргьи йрыщтагӏайуа абанпараква йырзынадзуштӏ.